Punllakunapika tukuyllami shuk layaman tikrashpa shamunakunchik. Kunan runa kawsaykunaka ñana ñukanchikpa hatun taytakunapak punllakunapishnaka kawsamunakunchikchu. Ñukanchik ñawpa yayakunaka sumak kawsaykunata charishkatami willachin. Shuklla hatun ayllu shina kashkatami nin. Rantimanta yanaparishpa shina kawsamushka kashka. Makita kurishpa shina, wawkipura shina kawsamushkakunami kashka. Shinapash kachun, kunan punllakunapika ashtaka llakillatami kawsamunakunchik. Ñukanchikkunaman wakaychimushka runa shimitapash ñana rimankapa munashkami purinakunchik. Ñukanchikpa sumak akchakunatapash kuchushpami shitanakunchik. Ñukanchikpa runa shimi illak, ñukanchikpa akcha illak, kunanka imata kanchik? Shamuk punllakunapaka imata kakrinchik? Chaymantami, wawkikuna, yuyarina kanchik. Kay allpakunamanka ñukanchik yayakunami mishashpa chayamushkakuna kan. Ñukanchik runa shimikunami ñawpashpa kay allpakunapika rimashka kan. Shina kakmantami ñukanchik runa shimita, ñukanchik akchataka mana tukurichun sakina kanchik. Kariyashka runakunami kana kanchik. Na manchayta charina kanchik runa kaymanta. En estos tiempos, los pueblos nativos originarios de todo el mundo estamos cada día más propensos a ser absorbidos por la globalización y desaparecer, ya que este mal está terminando con pueblos enteros, formas de vida, nuestras culturas ancestrales. Nuestros abuelos dicen que la vida en esos tiempos era mucho más natural, más solidario entre hermanos, más unidos como una sola familia. Sin embargo, en estos días nuestra identidad como indígenas está cada vez más en riesgo de desaparecer. Lo que nuestros antepasados nos han heredado, nuestro lenguaje, el quichua, ya no queremos ni pronunciar, peor conservar. Es más, nuestras trenzas las estamos cortando y botando. Sin nuestra lengua, sin nuestra trenza que nos identifica como indígenas, ¿qué somos hoy y qué seremos en los tiempos venideros? Recordemos, hermanos, que los primeros habitantes de estas tierras fueron nuestros ancestros y que el quichua fue hablado primero en estas tierras. No permitamos que nuestra lengua desaparezca. No nos cortemos nuestras trenzas. Seamos orgullosos de lo que somos y de lo que nuestros antepasados hicieron por nosotros.